เมื่อพระเยซูสั่งหมู่สาวกตึง 12 คนเรียบร้อยแล้ว พระองค์ก็ออกจากตี้หั้นไปเตสนากับสั่งสอนต๋ามเมืองต่างๆ ในต๋ามหมู่แคว้นกาลิลี ส่วนยอห์นผู้หื้อบัพติศมายังอยู่ในคอก ได้ยินข่าวเกี่ยวกับสิ่งต่างๆ ตี้พระคริสต์เยียะอยู่ ก็เลยหื้อสาวกของตั๋วไปหาพระเยซู ถามว่า ต้านเป๋นผู้ตี้จะมานั้นกา กาว่าจะต้องกองถ้าคนอื่นแหม พระเยซูตอบว่า ปิ๊กไปบอกยอห์นต๋ามตี้หมู่ต้านได้ยินกับได้หัน คือคนต๋าบอดก็ผ่อหันได้ คนง่อยก็เตียวได้ คนขี้ตู้ดก็หายสะอาด คนหูหนวกก็ได้ยิน คนต๋ายก็เป๋นขึ้นจากความต๋าย กับคนตุ๊กข์คนยากก็ได้ฟังข่าวดี คนตี้บ่ขัดใจ๋ในสิ่งตี้เฮาอู้กับเยียะก็เป๋นสุข เมื่อสาวกของยอห์นได้ปิ๊กไปแล้ว พระเยซูตั้งเก๊าอู้กับคนตังหลายเรื่องยอห์นว่า ต้านตังหลายไปผ่ออะหยังในดินแดนทุรกั๋นดาร ไปผ่อต้นอ้อถูกลมปั๊ดแกว่งไปแกว่งมาจาอั้นกา ถ้าบ่ใจ้ ออกไปผ่ออะหยังกั๋น ไปผ่อคนแต่งตั๋วงามๆ กา ย้อนว่าคนตี้แต่งตั๋วอย่างดีนั้น ย่อมปากั๋นอยู่ในวังปู๊น ถ้าจาอั้นหมู่ต้านออกไปผ่ออะหยังกั๋น ไปผ่อผู้เป๋นปากเป๋นเสียงแตนพระเจ้าแม่นก่อ แม่นแล้ว เฮาบอกต้านตังหลายว่า ยอห์นเป๋นนักเหลือผู้เป๋นปากเป๋นเสียงแตนพระเจ้าแหมก่อน คือยอห์นคนเนี้ย มีกำเขียนเถิงต้านไว้ว่า เฮาจะส่งคนส่งข่าวนำหน้าต้านไปก่อน เขาจะเกียมคนหื้อพร้อมก่อนต้านมา เฮาบอกความจริงแก่ต้านตังหลายว่า ในหมู่คนตี้เกิดมานั้น บ่มีใผตี้ยิ่งใหญ่เหลือยอห์นผู้หื้อบัพติศมา แต่คนตี้เล็กน้อยตี้สุดในแผ่นดินสวรรค์นั้น ก็ยังใหญ่เหลือยอห์นแหมก่อน นับตั้งแต่สมัยยอห์นผู้หื้อบัพติศมา เริ่มเตสนามาจ๋นแผวบ่าเดี่ยวนี้ แผ่นดินสวรรค์ก็โดนโจมตีอย่างหนัก กับหมู่หัวรุนแรงก็ฮิเอาแผ่นดินสวรรค์หื้อได้ ตี้อู้จาอั้น ย้อนว่าก่อนสมัยยอห์น ผู้เป๋นปากเป๋นเสียงแตนพระเจ้าตึงหมด กับบทบัญญัติของโมเสส เกยบอกไว้เถิงเรื่องแผ่นดินของพระเจ้า ถ้าต้านตังหลายเจื้อกำของหมู่เขา แล้วตี้อู้ว่าเอลียาห์จะมา ก็หมายเถิงยอห์นคนเนี้ย ใผมีหูก็หื้อฟังไว้เต๊อะ เฮาจะเผียบคนในยุคสมัยนี้ เหมือนกับอะหยังดี หมู่เขาก็เผียบเหมือนกับละอ่อน นั่งเล่นอยู่ก๋างกาดก๋างลี เอิ้นฮ้องใส่กั๋นว่า หมู่เปิ้นเป่าปี่เป่าแนหื้อฟังแล้ว หมู่ตั๋วก็บ่เต้นบ่ฟ้อนตวย หมู่เปิ้นปากั๋นฮ้องเพลงสำหรับงานศพหื้อฟัง หมู่ตั๋วก็บ่แป๋งหน้าหมองต๋องเศร้าตวย เมื่อยอห์นมา เขาก็ถือศีลอดอาหาร บ่กิ๋นเหล้าองุ่น หมู่คนก็ว่า คนนี้มีผีเข้า ส่วนบุตรมนุษย์ได้ตึงกิ๋นตึงดื่ม คนตังหลายก็ว่า ผ่อคนนี้ลอ ขี้กะ ขี้เมาตวย ป่ายบ่ปอยังเป๋นเปื้อนกับคนเก็บภาษี คบกั๋นกับคนบาป แต่ปั๋ญญาของพระเจ้านั้นก็ได้ฮับก๋านยอมฮับว่าถูกต้องแล้วจากผลตี้ออกมา แล้วพระเยซูก็ตั้งเก๊าตำหนิว่าหื้อเมืองต่างๆ ตี้พระองค์ได้เยียะก๋านอัศจรรย์ไว้นักเหลือเปิ้น ย้อนว่าหมู่เขาบ่ยอมกลับใจ๋จากบาป ความฉิบหายก็จะเกิดกับเมืองโคราซิน กับเมืองเบธไซดา ถ้าเฮาไปเยียะก๋านอัศจรรย์แบบเดียวกั๋นนี้ตี้เมืองไทระกับเมืองไซดอน คนตังหลายตี้หั้นก็จะกลับใจ๋จากบาป ปากั๋นนุ่งผ้ากระสอบ กับเอาขี้เต้าพุกใส่หัวตั๋วเก่าไปเมินแล้ว เฮาบอกหื้อเจ้าฮู้ว่า ในวันตัดสินลงโต้ษบาปนั้น เมืองไทระกับเมืองไซดอน จะมีโต้ษเบาเหลือหมู่เจ้าแหม ส่วนเมืองคาเปอรนาอุม เจ้ากึ๊ดว่าเจ้าจะถูกยกขึ้นเปียงฟ้าสวรรค์กา บ่ใจ้เน่อ แต่เจ้าจะถูกโจ้งลงไปในแดนคนต๋ายเน่อ ย้อนว่าก๋านอัศจรรย์ตี้เฮาได้เยียะหื้อเจ้าหันนี้ ถ้าเอาไปเยียะตี้เมืองโสโดม เมืองนั้นก็จะยังมีอยู่จ๋นเถิงตึงวันนี้ เฮาบอกหื้อฮู้ว่า ในวันตัดสินลงโต้ษบาปนั้น โต้ษตี้เมืองโสโดมจะฮับนั้น ยังจะเบาเหลือโต้ษของเจ้าแหม แล้วพระเยซูก็อู้ว่า ข้าแต่พระบิดา ผู้เป๋นเจ้าของฟ้าสวรรค์กับแผ่นดินโลก ข้าพระองค์ขอสรรเสริญพระองค์ ย้อนว่าพระองค์ได้ปิดบังเรื่องต่างๆ หมู่นี้ บ่หื้อผู้มีผญาปั๋ญญา ผู้มีก๋านศึกษาได้ฮู้ แต่ได้เปิดเผยหื้อกับหมู่คนตี้ถ่อมใจ๋ เป๋นเหมือนละอ่อนน้อยๆ ข้าแต่พระบิดาเจ้า แม่นแล้ว พระองค์ปอใจ๋ตี้จะเยียะจาอั้น แล้วพระองค์ก็อู้กับคนตังหลายว่า พระบิดาได้มอบสิทธิอำนาจเหนือกู้สิ่งกู้อย่างหื้อเฮา บ่มีใผฮู้จักพระบุตรนอกจากพระบิดา บ่มีใผฮู้จักพระบิดานอกจากพระบุตร กับคนตี้พระบุตรต้องก๋านเปิดเผยหื้อฮู้จักเต้าอั้น ส่วนคนตังหลายตี้ฮู้สึกอิดอกอ่อนใจ๋ กับมีภาระหนัก หื้อมาหาเฮาเต๊อะ แล้วเฮาจะหื้อต้านตังหลายหายอิดหายอ่อน กับได้พักผ่อนหย่อนใจ๋ ฮับเฮาเป๋นผู้นำจีวิต แล้วเฮียนฮู้จากเฮา ย้อนว่าใจ๋เฮาอ่อนน้อมถ่อมต๋น แล้วต้านตังหลายจะได้พักผ่อน ย้อนเฮาจะนำจีวิตของต้านหื้อตวยได้ง่าย กับภาระของเฮาก็มอบเหมาะ